Ичтеҥ местный болзо, арказында сурап туруп. Вот правильно. Нельзя вот. Бис кырлыс, мен согондо барбай турзын. Барбазыс качан да. Своих делов хватает. Је, барлазаар, не отурлаар? Барлазаар, барлагар, мениҥ алдымда турбай. Је, барлагар, барлагар. Ӧскӧ јердеҥ алдырбас. Бис слерге ачынбай турубыс. Арайынаҥ бараар. Бис бойыстыҥ незис бар мында. Бис бойыстыҥ дезе бу мында куучындажатан куучындарыс бар. Је Экинурдыҥ улустарына, оморкойдым слерле. Молодцы. Республика ичинде баштапкы тагыл Экинурда болгон, Алтын-Тууда, 90 јылдарда. Эмдигенче Алтын-Тууны ӧрӧ кӧдӱрип, эмдигенче ундыбай, оной апарып јаткандарга сӱӱнедим, оморкойдым. Молодцы, Экинур. Если ӧскӧ райондордоҥ келеле Экинурды алыйса, ол бӱдӱн республиканы алган болор. Эмди слер, Экинур, алтай албатыныҥ, эл-калыктыҥ чындык бӱдӱжин кӧргӱстеер. Молодцы. Ӧскӧ јердиҥ улустары, чыклаар. Чыклаар, барлаар, бис кетедибис. Ӧскӧ јердиҥ улустарына сӧс мында бир не јок. Микрофон слерге јетпес. Барлагар, барлагар, барлагар. Барлагар. Укпазыс, укпазыс, не, укпазыс. Ӧскӧ јердиҥ улузы, барлагар. Јакшылар, албаты. Мен Мӧндӱр-Сокконныҥ. Энем, энемниҥ сыйыны бу Алтайда ӧзӱп, бу Алтайдаҥ иштеген јуу ӧйинде. Мениҥ акам мында чыккан. Је керек бу эмес, мен слердийине кижи. Мен бӱгӱн келген немем мындый. Слерди дезе мен оҥдобой калдым. Бу беш кижини отурала не, бу беш баланы јаҥылай јадаар, бисте бу да бар. Је слер олорды унчукпай јадаар чы ба? Эм бу беш кижини канайдарга тураар, мениҥ инилеримди канайдарга тураар? Оны алдырала, буларды канайып кече ийдерге тураар? Или кандый? Бу мениҥ тӧрӧгӧндӧрим, акам отурлары. Прокуратура. Рустам Владимирович, бир ӧйдӧ сен Мӧндӱр-Соккон келериҥде, мен Василий Николаевичтиҥ оозын јаап туруп сени ӧткӱрген эм. Унижать этпей јадым мен. Мен это унижением не считаю. Унижением это не считаю. Јок, јок, јок. А бу балдар кемди јамандаган? Бараар, бараар, бараар. Микрофон береер Эжер Ивановичке. Мениҥ алдыма келген неме кайда? Иле Кӧк-Эртиш. Эжер Иванович, микрофонды алып. Мен айткам оны. Сеге административный, олор сени бербес, керек јок. Олор айылчылар, олор айылчылар, јанлагар. Јанаар, јанаар. Оны да бир ненеҥ тапсалар, оноҥ лучше мында. Је болор, болор, јанаар. Микрофонды алаар, Эжер Иванович. Бистиҥ заявление бичиир. Болор, јанаар. Болор, јанлагар. Мен оныҥ каждый бажын берерим, укпай јады. Олор микрофонды салаар, јанаар. Мени кӧдӱрерзиҥ, барлазын, барлазын. Јанлагар. Јанаар, јанаар. Јок, јок, јок. Болор. Кӧп ойзын. Је Наташа отурзын. Отур, Наташа, арай. Сен јаканы отур. Сӱрерис. Бис бир албаты ба, јок по? Башка, јок, јок, јок. Башка, башка. Слердеҥ башка. Бис слердеҥ башка. Башка. Албатыныҥ башчызын сӱрӱп јадырыс, кажы јӱзисле? Сейчас, сейчас, сейчас болзо. А сен, Рустам Владимирович, Эл Башчыҥды билбезиҥ бе бӱгӱнги кӱнде? Рустамнаҥ табар бар, пожалуйста. Сен билбезиҥ бе, Рустам? Канчага табыштырылган? Точно так же, как сен билер, сен билбес, ол кайдарга, кайдарга, сен билер, сен билбезиҥ, кайдарга. Сен сананба. Политикага кийдирбей, мен айдайын, сен мени. Мен болор, сен мени ого јаҥыскан тургузала. Сени бис не пригласить этпегенис, мени Эжер Иванович пригласить эткен. Эжер Иванович мера наказаниезин бойы принимать эдет. Всё, болор. Всё. Је болор, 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 болор. Всё, бир вопрос решили. Эм арканы бойыныҥ проблемазын бойлоры кӧрӧр. Улузы јанлазын. Јанла айылдашка дезе. Кожолорго тургуспас, алтындызын барар. Всё. Всё. Меге не керек болгон? Оны артык не керек? Барбагар эмди. Мен сӧйлӧп турайын. Је болор. Је болор, Наташа. Болор, болор. Мен нениҥ учун Алтайымды алкап јӱрӱм? Је керек, керек, керек. Мен Алтайымды алкап турум, нениҥ учун дезе, мен бу ару кей тынып турум. Наташа, бу канай айдып туруҥ? Наташаны токтодылагар, канай айдып туруҥ. Јӱре албазыҥ кала. Јӱр јадар. Кей јок болзо, ӧл калар. Јер јок болзо, ӧл калар. Суу јок болзо, ӧл калар. Мен чын айдып турум ба? Мен чын айдып турум ба? Кей јок болзо, ӧл калар. Эжер бойы эрте јанза, нени дегенде нени деер. Та беш, та он. Экини дезе мен айдадым, айланып чыккан, айланып чыккан. Ачла јат, ачла јат. Јок, мында тӱртӱнеҥ отур јат. Тӱртӱнеҥ отурып јат.